Kenjang kendut si ading lamah limambut, diitihi sakinya pina bakenjot. Sampai tajuling-juling mata nda punai, melihat nyawa bajalan pina bakenjot. Rasa bengkeng, rasa bungas nyawa bakenjot. Kada tuha, kada anum katuju malelek. Aku pina bungsang mata sampai tabulang. Kayak pokoknya harus duitan nah. Paring lalu duit. Bah, aku mikirakan dulu nah. Ada apang ini handak cara? Hah? Sidin ini orang sugih. Siapa? Pak Haji John Tralala. Oh, John Tralala. Pemalar itu. Ada tekniknya. Sidin pas main golop nih. Nah, main golop. Amunnya sidin tu mau nya beutang duit, kada mau diutangi sidin. Orangnya pemalar. Iya, tapi amunnya ada barang antik, kena pasti mau sidin. Oh, kayak itulah. Ini ada barang antik. Ikam tawarkan di sana. Dan aku nang atur. Oh, kayak itu. Kisah orang Jepang nang menukari. Orang Jepang, orang Jepangnya mana? Ada, gampang. Kawanku kena ada. Kiau tu, kiau. Ada. Mananya orang Jepangnya nih? Ada kawanku nah, tenang ja nah, dibagi potongan. Oh. Kayak Osin lah. Oh, ini kayak pun jika seperti. Nah, hewan tuh, hewan tuh. Pokoknya kena kan bisa bahasa Jepang kalau. Hai. Nah, tes, tes. Bahasa Jepang. Bahasa Jepang bisa. Hai. Wah, kita tahu nih. Tahu nih dulu. Oh, kalau kamu nyuruh bahasa Jepang apa? Kumbang kelapa. Nah, wah, pas sama bahasa sini. Kumbang kelapa. Waduh, kalau ampas nyiur. Tahi lala. Ah, ketahuan kamu ajarin. Ah, kalau bangun tidur bahasa Jepang apa? Betahi mata. Ah, sama bahasa sini. Wah, ini mah tepat Jepangnya nih. Pokoknya kena aku ada menelepon ikam. Eh, eh. Begitu aku betamu sidin kena, di sini ada orang Jepang. Eh. Jauh, hei, kalau musik, hei, kalau musik, hei, ya lah. Aku tahu, hai, hai. Nah, pokoknya kena kita songkol. Mantap. Berdua ini. Nah, kopel kita. Uh, mantap. Ah. Kenapa nya? Oh iya. Percuma ndak gajinya. Ikam tu bayar gajian kalau. Iya. Berapa kam handak? Atus. Ratus. Ada nggak itu tomat? Yang penting aku bayar ikam. Berapa? Ratus. Nah, gaji ikam 50, angsurannya 50. Yang mana? Maka itu pintar ini. Ini berapa? Ratus ribu. Nah, aku bayar 100, angsurannya 50. Kayak ini, kayak ini. Eh. Ini berapa? 100. Ini berapa? 100. Ulun minjam. 50. Nah, dulu 50-annya ulun. Nah, sini rancak kada ingat nih. Kam tahu lah rumahku? Tahu. Nang TH sakulilingan, kaca sakulilingan. Noh, atapnya mantap, corongnya banyak. Oh, tuh ampun pian lah. Lain, tuh masjid. Nah, mun ada orang sini nang banyak datang sini nih. Apanya maksudnya? Aku ini kan orang sugih. Oh, sugih lah, wah, aku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, ini orang pasti pulang. Takunnya apa kabar? Apa kabar nih? Anu, ulun ni urang kada baada. Urang kada baada. Tapi ulun ada manawari. Eh, ikam ni ka sini ka baapa? Ulun handak bahutang duit kawa lah. Nah, bisa aja ku nang ai. Kaya itu, duit, duit, duit tarus ya kalu lah. Ada nggak? Ada nggak percaya? Nah, makanya itu, kalau masalah duit tuh di bank banyak. Ulun tahu pian ni urang sugih. Wah, jelas. Urang baduit. Masa mautangakan duit sajuta, 2 juta aja kada mau. Mun kada sugih kada main golf, main pimpong, main kasti. Nah, makanya ulun minjam duit kawa kah? Kada kawa. Nah, ya kan nang. Tergantung bosnya. Ulun, nah, ulun bajual rumah barang. Rumah aku sudah banyak, empat buah, tiga buah, lima buah, enam buah, ya kalau. Banyak bisi rumah. Termasuk rumah kiong. Nah. Bajual sepeda motor. Kada kawa jua. Dagangan sepeda motor, banyak sepeda motornya. Ah, nah, mor. Kayak ini aja nah. Ulun ada bisi. Apa pulang? Ini wasiat kai ulun. Kai ulun tuh meninggal sudah. Pian tahu lah kenapa jadi meninggal? Kenapa? Sidin karena anu, karena binatang. Binatang apa? Binatang cacak. Siapa anak cacak? Cacak meninggal bisa lah. Inggih. Kenapa? Cacak napas. Ya Allah, Rabbi. Maksudnya ini apa? Nah, ini kai ulun Bahari baik. berwasiat. Ini karis. Mun kawa barang 500.000 barang. Eh, hadang, nah, hadang dulu, hadang dulu. Terus pasti ya. Oh, ini nangnya kada boleh. Mau bawa senjata tajam ke mana aja kada boleh. Lihat pang. Ngerti nah. Berapa? 500.000 kan? 500, 100 ya kada mau kalau. Eh, eh, jangan dia kada apa. Mana kai ulun? Lain ke siapa kah? Bulik je kam. Kada mau pian lah. Bulik je kam. Bulik ja, bosku. Nah, 200 barang, 200. Kada kawa juga. Mau jua aja. Aku ini kada kawa juga. 50.000, 50.000. Kada kawa. Kada kawa jua. Pokoknya kada lah, duit kada bakula. Sana ikam. Ini banyak nang ai ini. Apa? Orang nang mencari duit ke lapangan golop ya susahnya aku. Makanya itu. Nah, assalamualaikum. Nah, ada, iya, ya, waalaikumsalam. Pulang. Ada apa nih? Ada ulun nih, handak betakun warai. Betakun apa? Sidin ni ya lah, Pak Haji John Tralala? Oh, ini aja pian bepander itu. Pian nih apanya? Hah? Pian nih. Aku ajudannya. Ajudannya. Pina sama nih, stik golop lawan betis pian nih. Coba pang ulun. Ini cadangan. Oh, cadangannya kah? Eh, jadi tendang aja lagi dah. Maksudnya ke sini apa? Unik ini. Apa? Handak memadahkan lawan pian, adalah bisi karis. Pian ini kan orang sugih. Ada. Tentunya dulu, bisa ada. Barang antik. Eh, hadang dulu, hadang dulu. Haji John tadi tuh. Karisnya kayak apa garang? Karisnya tuh besi, bengkok. Oh, bengkok. Eh, kayak itu. Bengkok. Maksudnya? Warna coklat. Maksudnya? Handak ditukari orang Jepang. Hah? Orang Jepang. Berapa, berapa dulu? Berapa pun, mulai dari semiliar, 2 miliar, nah, sampai 1 triliun sidin wani. Hadang dulu, hadang dulu. Tidak kena diambil malam tuh. Ilahnya, cari ini orangnya. Carilah. Orangnya di mana, orang Jepang? Ada dulu. Orangnya ada di hotel. Di hotel? Sidin menunggu ada di warung situ. Oh. Aja aku mahubungi dulu. Berarti kamu carilah. Ya, aku mencari dulu. Aja. Aja. Eh, ya, hubungi inya, teleponnya ingat kali kan? Oh, tadi ada pang. 00060. Apa itu nomornya? Ini tanya lah. Eh. Tolong stik golop ini tinggal nah. Jangan ini, ini, ini. Aja. Ya. Ya. Aja gitu lah. Ya, ya. Iya. Jadi aja lah. Nah, hampir ini ngolok. Pacang pesugihan kita. Eh. Pertama jarnya 3 miliar apa nih? Nah. Nah. Pian telepon, ulun ada nomornya, pian langsung telepon. Nah, mana tuh teleponnya aku tadi? Hadang dulu. Eh, kasihannya. Yang penting nang ikam kutukarakan rumah kena. Apa aja yang handak, handak babini kubiniakan, handak bacabur kucaburakan. Apa itu buat? Yang penting ikam dapat komisinya 3 miliar, ya bukan? Nah, bah, pian telepon langsung. Halo. Oh, nang ampun karis tadi kah? Jadi aja. Aku ada keperluan, bisa lah ke sini. Ayo, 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 ayo. Ini uangnya nah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sini, Mbak. Ada apa pulang emangnya? Rumah gagah banar orangnya. Iya. Ada apa? Ini kada apa-apa. Aku tadi mencoba ikam aja, mental ikam nang kaya apa. Karis ikam nih masih handak dijual lah? Kada lagi pang. Hah? Pendirian, Nang, pendirian, Nang, pendirian, Nang. Kenapa jadi kada lagi? Anu, sayang ulun. Kenapa jadi sayang? Warisan kai. Warisan kai. Ada dulu aku bapak. Tapi ada kai nang paling pangoler. Kai apa? Kaina. Kalau disuruh. Ada dulu, ada dulu. Hari berapa? Hari ikam? Anu, kaina aja. Nggih. Ditukari yang larang banar, berapa handak? Berapa pian handak menukar dulu? Aku nih kaya ini kan duit, duit banyak banget kada tapakai. Handak ikam berapa tadi? Nah, tadi aku padahi tadi. Kalau tadi berapa ikam menjual? Kalau tadi ulun sejuta pang. Sejuta. Sejuta, ini nang kaini aja sudah. Kaini aja. Karena aku kasihan jua ikam parlu, 5 juta aku tukari. Nah, kada gen. Hah? Kada. Ada kenapa? Nang urus ya. Nah, ini aja. Kaini aja lah. 6 juta sudah. Kada gen. Dia sayang pulang. Tambahi pulang tujuh. Kada. Nah. Kada banyak-banyak, ulun aja langsung. 10. Nah. Akun. Kaini aja. Sudah 10 juta. 10 juta. Nah. Eh, Pak. 10 juta dah duitnya. 10 juta duitnya. Langsung lah, langsung duitnya. Oh, ya, langsung mah. Coba bayangkan. Nah. Umai. Eh, jangan itu, barang maling banyak, masukkan dulu. 10 juta lah. Eh, ini 10 juta. Ayo ha, jual. Iyalah. Nah, pian, Bos. Bos. Iya. Nah. Langsung aja. Ini hanya di bank. Eh, di bank. Nah. Ini duit asli kalo tuh? Iya. Asli. Ini duit asli. Nah. Ini ambil di bank urang kamet kuambil. Oh. Nah lah. Nah, ya. Alhamdulillah. Terima kasih lah. Ya. Barilaan dunia akhirat lah. Iya. Eh, iya. Alhamdulillah. Seperti ini, 10 juta jadi 3 miliar. Ting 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 ting. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Iya. Jadi alhamdulillah pucuk dicinta ulun tiba. Karisnya tuh panjang lah, kepala. Panjang pengkor. Nah. Keduanya pengkor lah. Keduanya pengkor. Alhamdulillah. Kira-kira mana pengkor lawan batis? Pengkor yang itu, Pak. Mana, tapi gerang? Jadi aja lah. Oh, jadi. 3 miliar. Bujur aja lah nih lah. Nah. Bujur. Nah. Kada salah. Nah. Kada salah. Sebenarnya. Eh, ada yang sama sini, baju pian, baju pian. Apa? Baris pian, Bang, Bang, Bang. Nyambung itu lah, kita tadi. Berarti ini sudah lah. Nah, itu pang. Nah, jadi ini sudah lah. Ya, 3 miliar lah. 3 miliar. Alhamdulillah. Nah, pokok sakit buah sampai 3 miliar. Alhamdulillah. Tapi, tapi mana, anu, apa ucap. Jangan tapi-tapi lagi, langsung bayar. Eh, ke anu, padahal itu untuk Jepang lah. Hah? Apa aja pulang? Ulun Jepangnya, ulun teleponi dulu. Eh, telepon dulu. Ulun telepon dulu. Oh, ditelepon. Teleponi. Jangan diikuti dulu. Ayo, aku jangan aja. Lupa. Ayo, kamu tuh, Mega. Ayo, sini, kamu mau sini, Kak. Apa-apaan dia, kamu tahu? Ayo, sini. Dulu lagi. Kamu sini, Kak. Apa artinya, Nang? Tahu. Artinya tambahi miliar, kaya apa jar? Sakalinya, Nang ai, mohon maaf banar ulun. Kenapa? Urang Jepangnya tadi pas bulik makan di warung karacunan, pas meninggal sidin. Ya Allah. Sukses. Baduit kita. 10 juta. Nah, bungul banar. Bosku ni dibungulinya. Ma, terlalu banar. Awas, hadangi ikam. Padahakan lawan bosku kena. Hadang lah. Eh, apa tuh? Alhamdulillah. Apa tuh? Apa tuh? Nah. Jangan tahu siapa kah? Siapa kah? Siapa kah? Jangan tahu kita. Berarti berapa sih, 10 juta? 10 juta. Siapa yang mana? Wih, kosong, kosong, kosong lagi dah ini. Harus lagi Jepang, Jepang lagi, duit. Jadi duit dah kita. Jadi duit ke sudah. Bagus. Nah. Alhamdulillah, nah. Aku segepak dulu. Nah, ikam 2000. Ih, indah aku 2000. Kada kawa, nah, nah, nah. Nah, ikam 2000. Nah, kaya ini aja, nah. Nah. Kam, kam sini. 2000. Kam sini. Nah, ini. Maulah kami nang berjuang tuh. Urang Jepangnya. Hai. Ayo sudah, kada apa, yang penting anakin dulu sini. Nah, kita bagi bertiga. Sukses. Kena kalo kita makanan kena di rumah makan Sambal Acan Raja Banjar. Banjar. Bos, bos, bos. Bos, bos, bos. Eh, Bos. Bos, Bos, bangun, bangun, bangun. Kenapa? Pian tahulah. Kenapa? Yang menukari tadi. Duitku. He'eh, membunguli kita. Hah? Dibungulinya kita. Duitku. Yang menukari, yang menjual, membunguli kita, inya besokongkol. Waduh. Oh, lawan Cinanya bohongan. Lawan Jepangnya. Eh, dustaan. Ke sana kita. Ke sana kita. Iya. Gimana, Nang? Itu dah. Giring ulun. Hei! Nah, ini. Nah, ini apa orangnya lah? Membunguli sakalinya lah orang Jepang. Ah, ini. Ini penipu, Nang ai. Nah. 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 Eh, sini aja. Alhamdulillah. Duitku salamat, Nang ai. Eh, duduk. Salamat, Nang ai. Ya Allah, hai. Mau jadi berduit kita lah. Itu dapat. Tiap orang penipu pasti akan dapat akibatnya, ya kalo. Balasannya jua ini. Nah, nah, nah. Nah, tinggal-tinggal ai. Nah.